Lemya. Iman lemda. Ministry license phalak jingne she. Hatüo kihpu hipak ümei. Kahwange moiman ne tampu jingne she. Teman moilan-e Kahwang te minyong pha. Hüyange hatüo kih-e ministry license tüoyange shaoshanpu meilak she. Konyak Pangchim Advisory Board kaiye. Hüke linge tampu ngaokeng wanglam me. Tenyih-o teman phei iman lem. Hüke ngai hongnang. Tüokhei Kahwang te minyong phanang hüyange yonge mongmeiye yapu ngao. Hatüo kih-e tamnang. Hipak kenangpu khei taowa hanghipa. Timya phei hüke shokono ngao yepang phei hüke sholak jingne she hüke ngangken. Tenyih hatüo ministry license a, Konyak Baptist Bumeinok Pangchim Advisory Board kaiye. Numan üyin hei noksa Khrista Bumeinok. Nyilan hei shaoshanpu, toi hei ngao üshei te tok leiyange, ministry license phalak jingne liye yahyangki. Hüyange 68 KBBB annual ngingtep. Resolution number 2. Advisory Board number 5. Dated Lengha Bumeinok, 7 to 9th December 2018. Me mong me yahyang. Tüokhei tenyih paje kai wangsa, paje wangja. Hüyange nyoi ma lemya. Konyak. Numan te Kahwang ahngching. Üjao toishao lingwante. Wong ünyei tüolak jingne. Shaoshan-e taiwante. Ningnei mong apu yenangpe linglak jingne. Hatüo ministry license phalak jingne she tamnang. Bumeinok me Jesu Khrista aohi üsangpa. Ite ütinglakpu pümlüm üshei Khrista me püm jane ship üsapu ngohnang. Hatüo Bumeinok me Kahwang üha Jesu Khrista kaiye nyinge tampu toishao. Khrista pu ngoh ümei nyawe tamlak. Aoyin monglakpe ütinglak ümei, tüolan baptilak. Üjaopa mo namnolak. Kahwang üjaopa nok yangpu namnolak. Hüyange khümjing nok hei, tunyu nanha jawe tampu namnolak jingne, Kahwang mepu üngan wong ome linglak jingne, Baptist doctrine haowe tampu ki, Konyak Baptist Bumeinok Pangchim Advisory Board kaiye, license pha tamlak ngao king nuna. Hatüo license phapu wong phei, i yeshe kema ya shaoshanpu toite, Christian ütinglakpu monghampu hei ütinglakpu üyong ngohlak. Tüokhei, numan kenting mong tapu ngohya, Jesu Khrista shüpshe me, numan monghampu, mongjong me ngohya. Üwangpa Peter, ong 1, üleng 13, 14. Kahwang nyi ükhong tüopa, yongtüoh, mong yongpu yeje, hüpoi mong onge, Kahwange mongpu ke. Yeje ma kao jingne yeje, hüpoi mongmei sheye. Yeje ma numan yu nying nying ke, ükhong te leppu ja ne menge, nyi ükhong a yongtüoh. Üwangpa Peter ükhong 5 üleng 1 mepu 4. Kenpu phei shepesa ngohya, kümne numan üshei phei shepesapu yaha. Yahyang, yahyang ütekpu, jeheinaolante kenpu, ine nyaipu, mongjang hüyange nyaisempu kenmong ngohte. Ümeng nalei ne ümeng ye, yephape, hüyange poi ha shepu nalei ne yepoipe. Moiman pa hi phatüoh. Hangjingne moiman mot leilak jingne hei numan nyih. Üwangpa Peter ükhong 3 üleng 8 te ma 9 nang. Ülangpa jing jepu jingne Mosa te Kahwange wongjoi kaiye Pharaoh ahngpa nyamne tampu wong. Ütak yang jing nyi ne tamyange Israel kahtok üwan ne kaine tampu wong. Ütakpa Youngwanpa Abraham Kahwang, Isaac Kahwang, Jacob Kahwang, aowe kahta ju hüyange na hei me linge tam. Hatüo wong ngoh tamlak jingne, Üpa Üha Jesu Khrista hüyange Üjao Yaha min me, hatüo toishao phanang. Hinse phong 4, üleng 1 mepu 11. Ülangpa jing jepu jingne, Youngwanpa, Kahwang üha Jesu Khrista kaiye phapu wong. Tüokhei numan taiya jat üshei pen ne menge, Üpa Üha hüyange Üjao Yaha min me, iman baptitüoh. Hüyange taowe numan te ngao phayangpu üshei jonlak jingne, iman te nyaotüoh. Hüyange leihu, kahtok lu man kem tao numan phei jingte ngohlak. Matthew khong 28. Üleng 19, 20. Tüokhei numan-e hatüo ngaolan te jane tampu nangki. Tüokhei numan jingmei lam me numan shojing ngohpu yonglak jingne tongnang. Numan de tau tong lak ngau muk ni heng ngo nang. Cha phe me cha si tong ka ma hi ba ya lak khai me, numan de tau hang hi ba nya nya bai hang hi ba tong ya bai, tau numan khong ko mu de cha ki tong lak kai numan ne cham se. Hatau chan pop ba awang ba me. Ba Chai Paiwang Wangsa, Ba Chai Wangcha, Ba Chai Nyoi ma lim ya, numan a hatau license tang me, Christa bumeinok kai nang a wui bu a ko. Kahwang ngau, achau lai me hang ka hau, dau kia nang ni ha lan. Shi sau ye kau de wui la. Chong a tam la, hayang a wang a ngoi a, u ying a tam la. Yu bu kham bu me hi bak wang a pha la. A niu bumeinok so ching wang lam lam bu me ngau teng me, kan ding nong ta a ching la. Tau kai a Apa, Aha, Achau Yaha mong ha tam me, sau san lak ching ne hatau license ya lak numan ne mong nang no? Kahwang a mui ma shi. Ni shi bu ba ma, Ba Chai Paiwang Wangsa, Ba Chai Wangcha, Nyoi ma lan ya, numan mong chang a sa ya Kahwang achau ba. Tui sau ka da lan tang mai, sau san ba, sau san yu cha li ya ling lak ching na, nyip pu sa a ting lak nang ma. Kahwang a numan mui ma na tang shi. Konyak Bangjum me license pha lak ching ne hango ning ne mong abu ye nang ba, numan le bu kia Konyak Bangjum me mong ya na. Hayang a numan lim license tau yang a sau san bu, hayang a sau san yu cha ne, sau san ba cha ne se shing a wang shim hau a tui sau a se ne, chama pong bu, heng bu pai ship a sa ngo lak Konyak Bangjum me mong me ya nang. Tini, hatau ni, 28 April 2019, yong wan ba ni, Konyak Baptist Bumeinok Dimapur me, KBBB Pastoral Conference ibak me, Advisory Board kaya, Apa, Aha hayang Achau Yaha min me, hatau ministry license hai tamnang. Hayang a hatau license numan a yala, hayang a sau san do hibak ma numan hatau license wong pai numan a sau sala. Hayang boi ya kan chang wana license withdraw ne myang la. Hatau ngau chang wana. Number chang me, Baptist Christian Doctrine pau a nyau nyau a pin a tai ma a, license withdraw ne myang la. Number ni na, ka tong nyu mai i ye mong bu ki, ong a ngam bu hai doctrine ye mong bu anu om ma a, withdraw ne myang la. Number lim ma, Baptist myang bu wang lam ma bu yan ne, alo myang bu wang lam ye le tai ma a, withdraw ne myang la. Number pali na, sau san bu tui sau ma bu ordain ne yemeng kap wan de lak lak ne ngai ma, hatau license Konyak Bangjum Advisory Board tang de lek ye yela. Aki numan de hatau license pha lak ching ne sa ya na. License hatau ma haki nyan ngonang. Konyak Baptist Bumeinok Bangjum, Mission Center, Mon, Nagaland. Certificate of License. This is to certify Ba Chai Paiwang Wangsa, license to perform all ministerial rites, ceremonies, and as he may have opportunity in the work of the Christian ministry by the Konyak Baptist Bumeinok Bangjum at Konyak Baptist Church, Dimapur, on 28th day of April 2019 during the pastoral conference. Signed by Reverend M. Chemyuh Konyak, Executive Secretary, KBBB. Ministers, Reverend E. Yangkong, Chairman, Advisory Board, KBBB. Hatau ki hatau ba license na yang kuna. Sa tenang pai, iman lem jengga Kahwang mubu ngan wong yuwa yoplak, hayang i yisik ma ya ayan, hayang noksa tuisau jengga sa yoplak, hayang iman ayan hai noksa jengga hai jin hai moiman yuwa yoplak, hatau yoplak jengga sa, tau Konyak Bangjum mong mai, tini hatau mapai ngok bu ordained minister au sing ya pai, numan pai lak ching ne sa hatau kira man kaya na. Aku ngai mau mayuk ketangkai, hayang aku mana iman jengga Kahwang bubong ngang, hayang iman jengga tuisau, Kahwang alam tuisisa, ini iman noksa yang dia jengga.